Haba sdang jong kane ka film, ngi ïohi ba baroh ki ïing ki la itynnad bha. Namar kane ka dei ka sngi Christmas, bad hapdeng jong kane ngi ïohi kawei ka ïing kaba ym shym la pynitynnad ne pynkhreh na ka bynta ka Christmas. Ha kane ka ïing ngi ïohi ïa ki lai ngut ki khynnah bad u kpa jong ki. Kine ki khynnah ki la sngewsih bad ki la dom ïa la u kpa jong ki. Namar ha ka sngi Christmas u kpa jong ki u hap ban leit trei ha ka jaka ban don ryngkat bad ki. Bad ka kmie jong kine ki khynnah ka la khlad na kane ka pyrthei. Bad u kpa jong ki u la khot ïa ka aunty jong u, kaba kyrteng ka Ruth, ban wan peit ban pynshngaiñ ïa ki katba u kpa jong ki u dang leit trei. Bad ban pynbyrngia ïa ki khynnah, ka Ruth ka la ïathuh khana ïa ki kawei ka jingïathuh khana. Ka khana ka dei shaphang jong uwei u khynnah uba leit sha kawei ka jaka kaba phylla, ka jingleit kaba long kaba sngewtynnad bad kaba sngewshyrkhei ha kajuh ka por. Bad la pyni ïa ngi ïa kata ka khana kaba ka Ruth ka ïathuh ïa ki. Ngi ïohi ïa kawei ka khlaw kaba dap da ka ïor suda. Bad hangne uta u khynnah uba kyrteng u Nicholas u sah bad u kpa jong u tang arngut. Bad hangne ngi tip ba ka kmie jong u Nicholas ka la khlad na kane ka pyrthei. Mynta ki don hapdeng ka jingkyrduh bad ki long kiba duk bha namar ka jingkyrduh ban ïoh kam, ban trei ban ïoh pisa. Ha kawei ka miet u Nicholas u ong ïa u kpa jong u, "Papa, thuh khana seh ïa nga kano kano ka khana kaba sngewtynnad." Te u kpa jong u u ïathuh khana ïa u da ka khana shaphang ka kmie jong u Nicholas. Bad u ïathuh ba bun snem mynshuwa ka kmie jong u Nicholas ka la ïaid lyngba sha shiliang jong ki lum kiba la tap da ka ïor. Bad ki don ar tylli ki rakot kiba ïohthiah ha ka jingshisha, ki dei ki lum. Ka kmie jong u Nicholas ka la lah ban ïaid lyngba jong ki bad ka la leit sha shiliang bad ka la poi sha kawei pat ka jaka ha kaba ki don ki briew kiba kham pher, kiba shong ba sah hangta. Bad ki ju khot ïa ki ki elf. Bad kata ka dei ka shnong jong ki. Ki elf ki long kum ki briew, hynrei ka rukom long jong ki ka kham pher khyndiat. Ka mut ki shkor jong ki ki long kiba jrong khyndiat bad ba nep. Kine kim dei ki briew kiba rit paid, hynrei ki don ka bor phylla. Bad kine ki briew ki ïeit, ki burom bha ïa ka kmie jong u Nicholas. Bad haba ka kmie jong u ka la wan phai sha ïing, ka la wanrah shibun ki jingbam bad ki tiar jinglehkai kiba u kpa bad ka kmie jong u Nicholas ki la sam hapdeng ki briew kiba don sawdong jong ki baroh. Namar kane ka jingkmen ka la saphriang kylleng kylleng. Bad hapdeng jong kane ka por ba ki dang ïathuh khana, ki ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka jingwan rung mano mano ha ïing jong ki. Bad haba u kpa jong u Nicholas u shim u sdie ban pynïap ïa u, ki ïohi ba u dei u khnai barit. Bad haba u kpa jong u u mut ban pynïap ïa u, u Nicholas u la pynsangeh ïa u kpa jong u. Um shah ban pynïap ïa une u khnai. U Nicholas u la ri ïa u bad u la buh kyrteng ïa u, u Mika. Bad u sdang ban kren bad u. Hadien jong kane ki la leit sha ïing syiem. Namar u syiem u la khot ïa baroh ki nongshong shnong ban leit sha ïing syiem. Ynda ki la poi hangne, u syiem u ïathuh ha ki ba ryngkat bad ka jingkyrmen, u la duh noh ïa ka jingthmu jong ka jingim jong u ruh. Bad u ong ba uno uno u briew uba lah ban ïarap ban wanrah biang ïa ka jingkyrmen bad ka jingthmu jong ka jingim jong u, te un sa ai nam ïa ki. Bad kato ka jingïathuh khana kaba u kpa jong u Nicholas u ïathuh ïa u ka la saphriang ha baroh ka shnong. Kumta ki ngeit ba kata ka shnong jong ki elf ka don shisha. Bad da kaba leit shata ki lah ban wanrah ban pynïoh biang ïa ka jingkyrmen, ka jingkmen, ka jingthmu jong ka jingim jong u syiem. Bad u syiem un sa siew kylliang ïa ki da ka pisa. Bad kin sa riewspah. Kato katne ngut ki la leit sha ïing jong u Nicholas. Bad ki la khot ïa u kpa jong u Nicholas ban leit lang bad ki, ban leit wad ïa ka shnong jong ki elf, khnang ba kin ïoh pisa na u syiem bad kin riewspah. U kpa jong u Nicholas haba u peit ïa la ka jingduk ka jingkyrduh, u la kloi ban leit lang bad ki. Haba u Nicholas u tip shaphang jong kane, u la sngewsih bha. Hynrei u la pynngeit ïa u da kaba ong ba un sa wan phai tang ha ka hynñiew ne phra sngi. Bad u ong ba ka hynmen jong u kan wan sah lang bad u Nicholas ban peit ban sumar ïa u. Haba ka hynmen jong u kpa jong u ka la wan, ka sumar, ka ïeit bha ïa u Nicholas ha khmat jong u kpa jong u. Hynrei ynda u kpa jong u Nicholas u la leit, ka la sdang ban pyni ïa la ka jinglong ba shisha, ka la sdang ban leh beiñ ïa u. Mynmiet ka phah thiah ïa u shabar. Ha kane ka jingkhriat, u Nicholas u la thiah shabar bad u Mika, u kpa jong u u khlem pat wan phai sha ïing. Bad u Nicholas um don jingkyrmen shuh ïa ka jingwan phai jong u. U pyrkhat ba lehse la jia kaei re kaei kaba sniew ïa u kpa jong u. Ki la don lypa ha ka jingduna ka bam ha ïing. Bad ha kawei ka sngi, ka hynmen jong u kpa jong u Nicholas ka la pynshet sup ïa u, kaba u sngewbang bha. Hynrei ka ïathuh ïa u ba ka la shet kane ka sup da u khun bynriew jong u. Uba la shna da u johur bad u Nicholas, mar shen ïohsngew ïa kane, u la sngew bitar. Namar une u khun bynriew u dei u khun bynriew ba ka kmie jong u ka la shna na ka bynta jong u da u johur. Hapdeng jong kane u ïohi ïa ka tupia kaba la jan ingding, kumta u la leit shim bad u la pynlip ïa ka ding shabar. Kane ka tupia ka dei kaba la thaiñ da ka kmie jong u na ka bynta jong u. Bad katba u dang pynlip ïa ka ding, u ïohi ïa ka map kaba la thaiñ hapoh jong kane ka tupia kaba ïadei katkum kato ka jingïathuhkhana kaba u kpa jong u u la ïathuh ïa u. Bad u la sngewthuh ba kata ka jingïathuhkhana shaphang jong ka kmie jong u ka dei kaba shisha. Ka shnong Elfhelm ka don shisha kaba don ka bor phylla, kumta u la rai ba un leit shata. Kumta ynda la shai mynstep u la leit bad la u paralok u Miika. Ha lynti ïaid u sdang ban hikai ïa u Miika kumno ban kren, wat la u tip ba um nang ban kren briew. Hadien ba u la ïaid katto katne sngi u la poi ha kawei ka shnong bad hangne u kynduh ïa kawei ka tymmen kaba phah ïa u ban leit phai noh sha ïing. Bad ka jingtrei shitom jong u kan sa long kaba sap ei. Bad kata ka shnong Elfhelm kam don, la bun kiba leit wad, kim shem ïa ka bad kim wan phai shuh. Hynrei um pynsngew ïa ka, u la ïaid shakhmat. Hadien jong ka jingïaid lynti katto katne sngi u la shong thait ha kawei ka krem. Namar ka jingkhriat kumta u la pynmih ding da kaba kyrshut da ki ar tylli ki maw bad u la sdang ban kren naduh ka mynsiem jong u ba lada ka bor phylla ka long kaba shisha, te u Miika un nang ban kren briew. Bad shisha shisha u Miika u la nang ban kren briew kaba la pynkyndit ïa u Nicholas. Haba u ïohsngew ïa ka sur kren jong u bad ka jingngeit jong u ïa ka jingdon shisha jong ka bor baphylla ka la nang skhem. Bad mynta u Nicholas u la ïoh paralok ban ïathuhkhana ha kane ka lynti ïaid jong u kaba la pynshngaiñ shuh shuh ïa u. Hadien jong kane katba ki dang ïaid lyngba kawei ka khlaw, uwei u sier u la wan beh nadien jong ki. Te u Nicholas ha ka jingtieng u la kiew ha uwei u dieng bad nangne u ïohi ba la don u khnam ha ka met jong une u sier. Na kata ka daw u la phet lamwir, kumta u la hiar shapoh bad u la leit sha jan jong u bad u la kren bad pynjaijai ïa u. Bad nangta ynda u la sngewjan bad u Nicholas, u Nicholas u la sei une u khnam na ka met jong u kaba la pyllait ïa u sier na ka jingpang. Bad u la kmen bha namar u Nicholas u la ïarap ïa u. U sier u la sngewnguh ïa u. Bad hadien ba u Nicholas u la ïaid shakhmat, u ïohi ba une u sier u la bud dien ïa u. Bad u Nicholas um shah ïa u ban bud ïa u. U ong, nga tip shaei nga leit, hynrei ngam tip pat katno kan shim por ïa nga ban poi shata. Te kumta phin sa ïap thngan lada phi leit lang bad nga. Hynrei u sier u kwah ka jingïeit ban ïa ka jingbam. U kwah ban ïarap ïa u namar u u la ïarap ïa u. Kumta u la bud ïa u. Kumta u Nicholas u la buh kyrteng ïa u u Blitzen bad u la shong halor jong u sier. Nangta ki la ïaid shakhmat bad ki la poi sha kata ka jaka ba don ki rakot kiba ïohthiah. Ha ka jingshisha ki dei ki lum kaba u kpa jong u u la ïathuh ïa u shaphang ka khana jong ka kmie jong u. Kaba mut ka shnong Elfhelm ka don shadien jong kine ki lum bah. Hynrei hadien ba ki la ïaid lyngba kine ki lum, kim ïohi ei ei, ka don tang ka lyer ba dait thah jong ka ïor. Bad u Nicholas u la ïap ler bad u la kyllon namar ba u khlem bam la katto katne sngi. Bad ka long khriat bha ha kane ka jaka bad ha kane ka por kawei ka khynnah bad u kpa jong ka ki la wan ïaid lynti nangne. Haba ki ïohi ïa u Nicholas uba la thiah ha madan, ki la wan sha jan jong u. Bad kine ki dei ki elf. Haba u kpa jong kane ka khynnah u ïohi ba u Nicholas u dei u khun bynriew, te um treh ban ïarap ïa u. Hynrei kane ka khynnah ka ong, ngim dei ban ïehnoh ïa kiwei hapdeng ka jingeh, ngi dei ban ïarap ïa kiwei haba ki donkam ïa ngi, lada ka long kumno kumno ruh, la ki dei ki khun bynriew ne mano mano ruh. Haba u ïohsngew ïa kane, u kpa jong ka u la ktah ïa u Nicholas. Bad mar shen ktah ma u, u Nicholas u la kyndit bynriew, u la pynïoh bor ïa u da ka bor phylla kaba dap da ka jingngeit jong u, kaba mut kaei kaei kaba u ngeit bad u pyrkhat da ka jingngeit te kan sa jia shisha, bad kata ka jingngeit jong u kan sa paw bad un sa ïohi ïa ka. U Nicholas u ïathuh ba u wan wad ïa u kpa jong u uba la wan hangne ban wad ïa ka shnong Elfhelm bad u khlem pat wan phai. Nangta u Nicholas u kylli na u ba hangno ka don kata ka shnong. Te kane ka khynnah ka ong ba kata ka shnong ka don hangne bad ki ki ïeng shabar jong ka. Hynrei u Nicholas um ïohi ïa kata ka shnong, lait na ki lum kiba la tap da ka ïor. Te une u briew u ong ïa u, phi dei ban ngeit bad pyrkhat da ka jingngeit, te phin sa ïohi. Bad haba u Nicholas u ngeit bad u pyrkhat da ka jingngeit ba kata ka shnong ka don ha khmat jong u, te u ïohi shisha ïa kane ka shnong. Ynda ki la rung shapoh, ki la ïalam ïa u sha ka jingkhawai kaba rieh na kawei ka lynti kaba rit, ha kaba baroh ki ïa shad kmen bad ki don shibun ki jingbam kiba bang ba bang, namar ka dei ka sngi Christmas. Bad u Mika u la sngewkmen bha haba u ïohi ïa kine ki jingbam. Hynrei ha kane ka por ka syiem jong ki elf ka la wan bad ka la pynpra lut ïa ki tiar kiba don hangne, namar kam shah ïa ki ban leh kmen Christmas. Ka daw ka long ba bun ki elf ki don hapdeng ka jingsngewsih, namar ki khun bynriew ki la shet kylla ïa ki. Ki la rah bor ïa uwei u khun elf. Mar shu ïohsngew ïa kane, u Nicholas u la ïeng joit bad ka syiem ka la lyngngoh haba ka ïohi ïa u. Ka ong, kumno u khun bynriew u wan hangne? Ka kylli ïa u, me wan leh aiu hangne? Ban wan rah bor sa ïa kiwei pat? Te u Nicholas u ong, em, ngam wan hangne ban rah bor ïano ïano. Hynrei nga wan wad ïa i pa jong nga, iba la mih na ïing ban wad ïa ka shnong Elfhelm. Bad wat sheptieng, ngan sa ïarap ïa phi ban wan ïalam biang ïa ita i khynnah ba la rah bor da ki khun bynriew. Hynrei kane ka syiem kam pynsngew ïa u, bad ban pynshitom ïa u, ka la set ïa u sha jrong jong uwei u tower. Bad hangne u kynduh ïa kawei ka elf kaba don ka bor ban her, kaba sngewtynnat ïa ki jingbthei ding bad ka kren tang ïa ka jingshisha, ka dei ka Truth Pixie. Te u Nicholas u ïathuh ïa ka ba mynshuwa ka kmie jong u ka la wan hangne, bad ki briew hangne ki ïeit ki burom bha ïa ka. Hynrei kumno ïa u pat ki set hangne? Bad u la pan jingïarap na ka ban mih nangne, namar u hap ban wad ïa u kpa jong u. Bad ka ruh ka la kloi ban ïarap ïa u. Bad ha kane ka por u rakot uba don hangne u la wan, uba la kyndit na ka jingïohthiah na ka jingïakren jong ki. Haba u ïohi ïa u Nicholas ba u dei u khun bynriew, u la kem ïa u bad u mut ban bam. Kaba la pynsngew sheptieng ïa u Nicholas, te kane ka Pixie ka la thep da u bom ha ka shyntur jong une u rakot ban ïarap ïa u Nicholas. Bad ka la ïalam her ïa u Nicholas sha suiñ bneng. Bad ki la hap ha jrong jong kawei ka tnum ïing, bad ki shakri jong ka syiem ki la ïohi ïa ki. Bad ha kane ka jingïaphet rieh, u Nicholas u la rung hapoh jong kawei ka classroom kaba la pynkyndit ïa kane ka nonghikai. Haba ka ïohi ba u dei u khun bynriew, te ka la khot ïa ki guard. Hynrei u Nicholas u ong, phi tharai baroh ki khun bynriew ki dei kiba sniew em? Namar ki don kiba rah bor ïa ki khynnah nangne. Nga kular ïa phi, ngan ïarap, ngan wan ïalam biang ïa ita i khynnah hangne. Haba ka ïohsngew ïa kane, kane ka nonghikai ka la ïarap ïa u Nicholas ban mih shabar jong kane ka skul. Bad hangne u sier u la wan bad kine arngut ki la shong halor jong u, bad ki la phet ban mih shabar. Hynrei ka syiem ka la ïohi ïa ki bad ki la beh dien ïa ki. Te ka Pixie ban pynthut ïa ki ka la pynbthei bun tylli ki bom. Bad haba ka ïohi ba ka jingkhang ka la jan khang, ka la hiar ban pynsangeh ïa kane ka jingkhang da u bom jong ka, khnang ba u Nicholas un ïoh mih. Hadien ba u la ïaid katto katne ruh, um shym dak ha ei ha ei ruh ïa uta u khynnah. Kumta u la duwai ïa U Blei ban pyni lynti ïa u. Te u ïohi ïa uwei u tyllai stem ba la teh ha ki dieng. Bad haba u bud dien ïa u, u shem ïa ka ruh kaba la set ïa u khynnah elf. Hynrei hashuwa ba un pynlait ïa u, ki briew ki la wan. Bad u kpa jong u Nicholas ruh u don hangne. U Nicholas u la kdup ïa u kpa jong u da ka jingkmen bad u ong ba ki dei ban pynlait ïa une u khynnah Elfhelm. Te u kpa jong u bad kine ki paralok jong u ki ong ba kim lah ban pynlait ïa u, namar u syiem lehse un sa kmen haba u ïohi ïa une u khun elf bad un siew kylliang ïa ki da ka pisa. Kumta ki la teh ïa u Nicholas ha uwei u dieng. Katba u kpa jong u u dang teh ïa u ha une u dieng, une u khnai u la kren briew. Bad um shah ïa u kpa jong u Nicholas ban leh kumne. Bad u kpa jong u Nicholas u la kyndit haba u ïohsngew ba u khnai u kren briew. Bad haba baroh ki la ïohthiah, u kpa jong u u la wan hajan jong u bad u la pynlait ïa u Nicholas bad ïa une u khynnah elf ruh. Bad u ong ba um lah ban ïarap ïa u ha khmat jong ki paralok jong u. Na kata ka daw u la teh ïa u ha u dieng. Hynrei hashuwa ba kin phet, ki paralok jong u kpa jong u ki la kyndit thiah bad ki la siat ïa ki da ki khnam jong ki. U Nicholas bad une u khynnah elf ki la shong halor jong u sier bad ki la teh kawei ka jaka shong ha ka met jong u sier, kaba u kpa jong u Nicholas u la shong. Na kata ka daw um lah ban mareh stet namar ka jingkhia. Te u Nicholas u kynmaw ba la pynïoh bor ïa u da ka bor jong ka jingngeit. Ka mut kaei kaba u pyrkhat da ka jingngeit te kan sa urlong. Kumta u la buh ka kti jong u ha ka met jong u sier bad u la ong ïa u ban her sha suiñ. Bad u sier u la lah ban her. Hynrei na ka jingkhia um lah ban her sha suiñ bad ki la hap biang ha madan. Haba u kpa jong u Nicholas u ïohi ïa kane, ban pynlait im ïa u Nicholas, u la ot ïa u tyllai jong ka jaka shong jong u bad u la hap shapoh riat bad u la ïap, kaba la pynsngewsih bha ïa u Nicholas. Hadien jong kane, u sier u ïalam ïa u Nicholas bad u khynnah elf sha Elfhelm. Bad u Nicholas u la pyndep ïa la ka jingkular ban wan ïalam biang ïa u khun jong ki, kaba la pynkmen ïa baroh ki elf. Kumta u kpa jong une u khynnah u la ai sngewbha ïa u Nicholas shibun ki tiar jinglehkai kaba la pynkmen ïa u Nicholas. Bad haba u peit ïa kine u pyrkhat, hato ha kane ka Christmas ka biang ne em ba ngan pynsaphriang ïa ka jingkmen ïa baroh da kaba sam da kine ki jinglehkai bad ki jingai sngewbha? Kumta u ong ïa ki ban ai ïa u baroh ki jinglehkai bad ki jingbam kiba ki shna bad shet, khnang ba un lah ban wanrah jingkmen ïa baroh da kaba sam ïa kine. Mar shu ïohsngew ïa kane, ki la sdang shna shibun ki jinglehkai, ki jingbam, bad ki la thep ha kawei ka pla kaba heh bha, bad ki la ai ïa u Nicholas. Bad u la khreh ban mih noh nangne, bad ha kane ka por ka Syiem ka la wan, bad ka la pynsangeh ïa u da ka bor jong ka, bad ka la sdien ïa u markhongpong, namar kam sngewtynnad ïa ki khun bynriew, namar ka pyrkhat ba ki khun bynriew ki dei kiba shim kabu, kiba pyrkhat tang ïa lade. Bad hapdeng jong kane ka la ïohi ïa u locket jong u Nicholas. Bad u Nicholas u ïathuh ba u dei u locket jong ka kmie jong u. Te ka Syiem ka la pyllait ïa u, bad kane ka la ktah ïa ka mynsiem jong ka, bad ka ong ba ka kmie jong u Nicholas ka la wan mynshuwa hangne, bad ki ïadei paralok bha. Ynda ka la mih nangne ka la rah shibun ki jingbam bad ki jinglehkai, bad ka la kular ruh ba kan sa wan biang. Hynrei mynta la bun snem kam wan shuh. Te u Nicholas u ong ba ka lah ban wan biang. Hynrei hadien ba ka la leit phai sha la shnong, ka la pang jur bad ka la khlad noh na kane ka pyrthei. Kine baroh bad ka Syiem ki la kyndit bad sngewsih haba ki ïohsngew ïa kane. Bad kane ka Syiem ka la sngewthuh ba ki khun bynriew ym baroh ki long kiba sniew, ki don kiba bha ruh. Kumta ka la shah ïa u Nicholas ban mih nangne. U Nicholas u la shong halor jong u sier, bad ki la her, bad ki la leit sha ïing jong u Syiem uba dang shong sngewsih. Bad u Nicholas u pyni ïa u Syiem ka jingkmen, ka jingkyrmen jong ka jingim ha ka dur jong ki jinglehkai bad ki jingai sngewbha. Bad hadien u Syiem bad u Nicholas ki la shong halor jong u sier, bad ki la leit sha man la ka ïing jong ki khynnah baroh, bad ki leit buh ki jinglehkai bad ki jingbam ha ïing jong ki, khnang ba ki khynnah kin kmen haba ki ïohi ïa kine ki jingai sngewbha. Bad ka jingkmen jong ki khynnah ka dei kata ka jingkmen, ka jingkyrmen, ka jingmut, ka jingthmu jong ka jingim jong u Syiem. Hadien ba ki la dep sam kine ki jingbam, ki jinglehkai, u Syiem u ong ïa u Nicholas ba un leh ne em kawei ka kam na ka bynta jong u. U ong man la u snem u hap ban wanrah jingkyrmen ha ka dur jong ki jinglehkai bad ki jingbam na ka bynta ki khynnah. Bad u Syiem un ïarap ïa u ban sam ïa ki khynnah. Bad kata kan long ha ka sngi Christmas. Bad u Nicholas u la kloi ban leh kumta. Bad hadien jong kane ki la leit sha ïing jong ka hynmen jong u kpa jong u Nicholas. Bad u Nicholas u la ai jingbam ïa ka. Nangta ki la her biang sha suiñ. Bad haba ka ïohi ïa ka jingbha jong u Nicholas, bad ki la her sha suiñ, ka ruh ka la ngeit ïa ka bor phylla. Bad kane ka jingïathuhkhana jong ka Ruth ka la kut kumne. Ha kaba kine ki lai ngut ki khynnah ki la sngewtynnad bha. Bad ynda ki la mih shabar ka kamra jong ki, ki ïohi ba baroh ka ïing jong ki la pynitynnad da ki dieng Christmas bad ki jingshai pynitynnad. Bad u kpa jong ki u la don ha ïing kaba la pynkmen ïa kine ki khynnah. Bad ka Ruth ka la khreh ban mih noh nangne. Bad haba ka phong ïa ka tupia jong ka, kine ki khynnah ki ïohi ïa ki shkor ba jrong bad ba nep jong ka. Bad ki la sngewthuh ba ka dei ka elf. Bad hadien ba ka la mih shabar, ka la pynbthei ki jingbthei ding sha suiñ da ka bor jong ka, kaba ngi lah ban sngewthuh ba kane kam dei da kiwei pat, hynrei ka dei ka paralok jong u Nicholas, ka Pixie. Bad kane ka khana ka la kut. Kane ka film ka ai ïa ngi shibun ki jinghikai ba ngi dei ban don ka jingkmen, ka jingkyrmen, bad ngi dei ban ïarap ïa kiwei kiba donkam ka jingïarap ha man la ka por, bad ngi dei ban don ka jingngeit kaba skhem. Ka hikai ruh shaphang ka jingleh isynei bad ka jingmap. U Nicholas u pyni ïa ka bor jong u da kaba u map ïa ka hynmen jong u kpa jong u, kaba sniew jinglong, kaba leh beiñ ïa u, kaba pyni ka jingleh isynei bad ka jingmap ka jop ïa ka jingbitar bad ka jingpihuiñ. Christmas basuk ïa phi baroh. Khublei shibun. Bye, take care.